60 مليون، يلا. 60 مليون. 60 مليون يا زياد همكة. 60 مليون يا ياسر. 60 مليون. على راسي يا أبو أحمد. 60 مليون. شو حمد؟ انت خلص دفعت اللي عندك، خليك، ما عليك. شريكك، 60 مليون يا ياسر. شاهين طيب، ها؟ 60 مليون. 60 مليون يا ياسر. 60 مليون. 60 مليون يا ابو لورنس. 62 على زيد ابو محمد. 62. 62 على زيد ابو محمد. 62. 62 على ابو محمد. 62 يابا. 62 يا ابو احمد. 62. 62 مليون. 62 مليون يا زياد. 62 مليون. منو عنده زود؟ 62 مليون. حاج جميل. 62 مليون يا ياسر. 62. 62 مليون. ابو لورنس. 62 مليون. منو عنده زود؟ منو عنده زود؟ الله يبارك فيك يا رب.